بیر شئی وار. بابا، آدی دیلیم اوجوندادیر. بیلمم، یانینیزدا وار، یوخ. اؤزو نه‌دیر، نه مالدیر؟ بئله شئیدیر، قهوه قویورسان ایچینه، دوگمه‌نی باسسان، طیررر، قهوه‌نی، ساغ اول کی، اون کیمی ائدر. هه، هه، وار بیزده. قارداشیم، گؤستریم سنه. بو بیر چئشید، او دا بیر چئشید. والله، آیاغیما گؤره ایستیرم. بو گون آیین 15-یدیر، آز پارام قالیب. من ده سنه آیاغیوا گؤره ساتارام، قارداشیم. یعنی نئچه‌یه، نئچه‌یه؟ بیزده دئدیک ایکی چئشیددیر. کوچویو 20 بین لیرادیر. بؤیویو 35 بین لیرادیر. باخ، بیر کره آیاغیوا گؤره هانسی اویار سنه. بن کوچویو ایستیرم. آمما 20 بین لیرا چوخدور. بیر آز خاطیریمی سای. نه‌یی چوخدور، قارداشیم؟ من چوخ تعجب ائدیرم. سنین او آیلیغین وار دا، نه‌یی دئییرسن چوخدور؟ مرحبا آیلیق. تقاعدون اولسون، آیلیغین اولسون. اینانسان، هئچ برکتی یوخدور پاراسینین. شعر البنات تکی اریری. اونون اوزرینه حکومت گونده بیر آیین اویون تاپیری، 80 بین، 40 بین، 30 بین کسیر بیزدن. نفتیمیز جهانی هامیسینی بسلیری. زیبیلیمیزی پارایلا آتیریق. قارداشیم، بلدیه اؤزو 3 بین دینار کسدی. نه اولور بوندا؟ نئجه نه‌دیر؟ سن، من هله بیر شئی یادیمدان چیخدی. خسته‌خانا اول بلش مدّه وار ایدی. ایندی اونو دا پارایلا ائتدیلر. آچما بنی، قویما باشیما بلا گلسین. هر نه‌یسه، اونو 15-ه سای منیم‌کی، وئر گئدیم. شپلله افندی، او 15 بینه چیخارتماز منیم‌کی. یئنه سنین خاطیرین اولسون، 18 بین آپار اؤزونه. یات، یات، وئر اؤزونه. ایندی مثلا بو فحص ایستر؟ فحص ایسته‌مز. آپار ائوه، ایشله‌مه‌دیسه گتیر، غیرسینی آپار یئنه. یات. آلا. آلا بو پارا. شپلله افندی، قوصوروم عفو ائله. من بو پارادان قوللانمام هئچ. آی، سن بؤیوک اشیا ساتسان، بو داها اییدی، ساغ اول کی. شپلله افندی، من اشیامی عراقی پارایلا ساتارام. ها زامان دا ایسته‌سم اشیا آلماغا، او زامان پارامی دلار ائدرم، اوندان سونرا آللام. حاققی دا آلمایاسان. چونکی بازارکایا گوونیلمیر. عیناً ترازی تک. قالخیری، انیری. قالخیری، انیری. بئله ایسه، گئدیم بوزوم اؤزونو. شپلله افندی، بو یاناشیغیمیزدا دؤنکده دؤویز وار. گئت یانینا، بوزسونلار، ساغ اول کی. سؤیله، منی ده ساواش افندی گؤندردی. هه، اولدو، اولدو. یعنی بو دؤنگی بئله... هه، ساغ اول، او دؤندویونله همن اورادادیلار. تامام، ساغ اول، ساغ اول. خوش گلدین. سلام علیکم. اوی، بونلار پارا آلیرلار، سلام آلمیرلار. قیز آچا، سلام علیکم. یعنی گلدی، اؤنملی بیر ایشی وار. بوگون نه یئمک ائتمیشدین؟ ها، والله بن ده ائتمیشدیم. چوخ گؤزل بیر تیکمه اولموشدو. چوخ دادلی ایدی، بئله یئدیم. چوخ ایدی، چوخ ایدی. عافیتینیز اولسون، حیاتیم. زاقنابوتوز اولسون، ها، والله. بوگون ده نئجه خیمناسدی؟ نه اسباب گیره‌جکسن؟ من بوگون درزیدن چیخان اسبابی گیره‌جه‌یم، والله. سیله‌وی قالسین، ها، والله. قیزیم، منیم آیاغیم آغریر. دورا بیلمیرم. قیزیم، قیب بوینومدان ائله. هله یوخومدور. به نه ائدیم؟ هله یوخومدور. ایشیمدن پاراس آلیم اوندان سونرا. قیزیم، بنیم عجله‌مدیر. بنی ساواش توکلچی، قونشوموز یوخدور، او گؤندردی بنی. بلکه بنی تئز یولا سالاسان. قونوش، قونوش. بیر ایشیم یوخدور، والله، اوتورموشام. یالاندیر، یالان. ایشی وار، ایشله‌میر. قیزیم، اوروجام، ائله الله عشقینه، بنی یئرین، ایشیم بیتیر. اوی، همه صبر ائله، حاجتیم بیتیریم. قیزیم، سن کاغیذ قوش کیمین آغزینا وئریبسن. حرکت هه بیتن دئییل، سن بنی بیتیردین. باخ، گولو، 3 گوندور یازییا چیخمامیشام، چوخ اوره‌ییم سیخیلیر. آخشام گلیرسن، بلکه گئدریک آلتونچویا، اوزوگوم قیریلیب، دوغرولایاق اؤزونو حتی. آی، باشین یئسین ها، والله. الله انتقام آلسین. هر کیم دایره‌ده بونون تکی ایشینه خور باخار. یوخ، یوخ، ایشیم یوخدور. اوتورموشام ایشته. بلکه گلسن، اورادان دا قاینانام گیله گیره‌ییم حتی. آرخاداشلار، باخین، قونوشمورسونوز. سیز ده قونوشون. آخیر سیز قونوشماسانیز، بونو تک مأمورلار باشیمیزا یاتارلار. شپلله افندی، صلوات وئر. سید عالم پیغمبره صلوات. شبلی افندی، بیز بونا شرازاییق، سالاشساق ایشیمیز ییرتماز دا. ایشته باخ، بیز قونوشموروق، بونلارین دا خیالی بیزیم اوزریمیزه اوزون اولور. ندن قورخورسوز؟ شرعیمیز دئییر، الساکت عن الحق شیطان اخرس. ایشته بونلارین اوزوندن لال شیطانا دؤنموشوک. شبلی افندی، یعنی نه ائده بیلیریک؟ نئجه نه ائده بیلیریک؟ بیز گرک قورخمایاق، حق اوزرینه‌ییک. گرک شکایت ائدک. دایی، کیمه شکایت ائدک؟ شکایتیمیز آللاهادیر. بالیق باشدان قوخوبدور. دوغرو دئییر، کیمه شکایت ائدک؟ جماعت، اولا بیلیر، مدیرین خبری یوخدور مأمور نه ائدیر. قیز، باخ، نه دئییرم سنه. مندن اوتانمیرسان، او آللاهدان قورخ. بورام اولاشدی. ایشیمی بیتیریرسن، بیتیر، بیتیرمیرسن، دایره‌نی باشینا ییخارام. قوسورا باخما، عمی. بیر آز گئجلشدیردیم سنی. بویورون، سلام. نه بیر آزی؟ هه، بیر آز. سن یاتیبسان، گونش آیاغی اولاشیب. نه خینا قالدی، نه آلتونچو قالدی، نه تیکمه قالدی، نه بازار قالدی. سن وئریبسن آغزینا. دوغرودور، چوخداندان بلکیدیر، باجیم. بویورون، عمی، نه‌یین وار؟ ایشته عذر دیله‌دیم سندن. آلا قیزیم، آلا، بونو بوزماغین. بویورون دایی، خوش گلدین. ساغ اولاسان، ساغ اولاسان. نه‌دیر، بیر شئی وار؟ آتاوار ائشیتدیم. مدیر افندی. بویورون. سن بونا هر آی آیلیق وئریرسن. تامام. بس بو دوز ایشله‌میر. نئجه؟ صاباحدان بیزی دوردوب، هه؟ تلفوندا قونوشور، هامیمیزی گیریب. دایی، کئیفیوه گؤره بیر-بیر آنلات. افندی، بونلار دواما گلنده‌لر، موبایل‌لرین آلین اللریندن. چونکی دالیبلار موبایله، عالمین ایشی بیتیرمیرلر. سونرا نئچه دقیقه، نئچه ساعات موبایلدا سئلشیرلر، بونلارین پاراسینی کسین اؤزلریندن. ائشیتدین نه دئییر؟ دئییرم، آیدان آیا مشتری‌لریمیز آز اولور. دئمک کی، سن مشتری‌لری قاچیردیسان. ایشی بیتیر، همن گل یانیما. قیزیم، آیلیغیم گلیب. عسکری‌سن یوخسا مدنی؟ مدنی‌یم. کارتین وار، عمی؟ بویورون، باجی. باخ، عمی، بلی. پارامیز، هم دلاریمیز وار، هم عراقی پارامیز وار. عراقی پارا 250 دینارلیغیمیز وار. او بیر یاریسینین یاریسی 1000 دینارلیقدیر، او بیر یاریسینین دا یاریسی بئشلیقدیر. قیزیم، آیلیغیم اؤزو 1 میلیون دیناردیر. یاریسینی منه 250 دینارلیق وئره‌سیز؟ والله، عمی، پارامیز بودور. ایسته‌میرسن، بویورون، گئت آیری یئردن آل. باجیم، 250‌لر ییرتیق دئییل کی. والله، عمی، هپسی 250‌دیر. ییرتیقدیر ایشته. بس ایی‌سی ده وار ایچینده. قیزیم، کیمسه آلماز مندن بونلاری. ائوده بیر شوبا ییرتیغیم وار. بوینوما قالیر سونرا. ایشته بودور. قیزیم، واختیندا بانک آلیردی. ایندی وئریر، آلمیر. عمی، واختیم یوخدور. گئت بانکین یاخاسینی توت، حتی ساوسون اعتراف ائتسینلر اؤزونه. قیزیم، دوغرو دئییرسن. واختین یوخدور. باشین چوخ قالابالیقدیر. مزق ائتن؟ یوخ، قیزیم، یوخ. نه حدیم وار؟ بیز تقاعدلر مزق اولموشوق الیزده. باخ، سعاد خانیم، بوندان اؤنجه الیندن چوخ شکایت گلدی. من سنه چوخ تنبیه ائتدیم. دئدیم، بو خویوندان واز کئچ. باخ، دئییم سنه. گئت آنان یاریم آیلیغی آل، یاریم داها گلمه. اوستاد، چوخ پیشمانام. بیر داها ائتمم. یوخ، قیزیم، یوخ. سون پیشمانلیق ال وئرمز. سنی ایشدن آتیرام، تا کی باشقاسینا عبرت اولسون. اوستاد، بو خویو ترک ائده‌رم. بس بیر کره عفو ائله منی. یوخ قیزیم، یوخ. خوی جان آلتیندادیر. جان چیخماسا خوی